Mayap a oras pu kekatamung Kapampangan. Kapampangan 101 na naman pu ini. Keng mengalabasan a aldo, atin keng ikit kareng video papaskil da. Anu karakal detang Tagalog da, dyang sasabian dang Kapampangan la. E, okay ya mu sana itang gegege la, oneng atin lang Tagalog gagamitan. Siguru mangapulu la reni. Mabilis ya ini. E ko mainip. Antimo itang balak. Ing balak keng Kapampangan, ing kabalwan ku ne, nasa ya. Antimo itang nasa mu palang munta karin. Itang metung ana, itang aranasan ana. Ing aranasan keng kabalwan ku naman, ing buri nang sabian delanan. Delanan kung kasakitan king bie, e ya aranasan, delanan ya pu. Atin keng pangikit ana, melitu ana. Para kanaku ya ini ne, mebaligo ku keng sinabi mu, e ya melitu. O kaya antimo itang pangarap ana. Ing pangarap, agpang kang Bapang Yopyop ampo kareng aliwa tamung kayabe, panagimpan ya. Kaya ba't tangga nakikit ke ana, "Oy, gupitan mu na aku," ana. E ya pu gupitan ita, ururan ya. Potang munta ku kareng barbero, paurud ku amu. E me sabian pagupit ku amu. Tagalog ya pu ing pagupit. Ampo itang alaga ana. Alaga, balamu ari, maglaga ka. Ing alaga kaya, balamu antimo reng sese mung animalis, sese. Atin ku sese manuk, atin ku sese kambing. Itang metung pu, itang ana, ilatag mu ana. Ilatag mu karin ana, ilatag mu karin ana. Balamu Kapampangan pero Tagalog ya e. Ibili mu karin. Ibili mu keng tumpakan mu. Itang tatanggalin ana nitang metung na. Tatanggalin ita. Ing buri sabian ita, ilako mu keng lugal da. E ya tatanggalin. Nung karin ka munta kanyan ana, sa kabilang marangle ana, ne kanu, sa kabilang marangle kanu ana. Kay, magsilbi meng gamitan tang ketang sumangid marangle, o kaya sumangid dalan, kasumangid dalan. O tara, ana itang metung, banatan ta ne ana. Banatan, balamu, Tagalog ya e. Keng Kapampangan, balamu itang, balamu tiruan, o kaya panumbukan mu, yan. Tiruan ana. O sige pu, baku ya ini, e ko sana sasawang makiramdam. E ko marine mangapampangan, Kapampangan tamu, daya ampong lugud ning pusu, Kapampangan tamu. Dakal pu salamat kekayu.